Chie, Reverend Sakebinü Peseyie, puo bu nu share di mhatho chie, puo la theja chashü. Theja chashü. Kemesa, keko kerükrietho. Teicie 50 voketa ki, kikruyo puo kemhie di, no hieko ABCC nu, u khapie n lietho nu shükeshü, n die phrülie di, n lie chüta di, Niepuu khakeshü süko süko kekrotho di, hanu ho chü kethepfu, hanu he mu kechatha di, ABCC Council khrükhro nu, Niepuu tsü mu the vor di, hieko nei vor di teicie 50 ha, pie bakelie tei hau, no hieko khrie vorshü, hieko chü pekrakeshü, hieko hükeshü, japie hieko tsükeshü süko süla, hie n theziya we, hie n za seya we. Jisu hieko kelakelieu za nu, kekhrie Kepenuopfü n ki a nu zhie mu lo shü we. Amen. Reverend Zapovil Sophie, puo bu share di mha kengukelieko la theja chashütuo. Mha pete pelhoukeshü, rükhe bu se keba Kemesa puo Jihova. Hako ha, ketsa kedu yo puo zo ro share di, no mu, cha sü di puo bu se di, mha kevi chüpie, n tse n lhou, n ja pu chü ke, kehie sa bu kelushücie. Niepuu Jisu Khrista za nu, ketheja khapie n tsü mu n ki, kekhro theja mehie mu lo ya we. Amen. Theja puo kenie se uko kezashü ketarhoshütuo. Thie, teiu nu, theology kephrümia class se parta zhie ho, hauha la u nei, derei, uko quantity mo di quality, hauha se mhashü morosuo te we. A de, a nunyü kerieu, a nunyü cha kenieu, lethomiako la peko di pushütuo. Ukepenuopfü lekeshü nu, chürhoshü di se morosuo kecü süsü pushüya. Cha seu, rühie kele, ordain shükecü. Mhathoko we several u local church bu japu khashü di, u ABCC theja se, Niepuu lethokeshü menguya we. Kehou mu ABCC bu u se tha di, u la cha keba hauha theja kezhatho kecü, uko miapuo kecü, leshü khe. Cha dieu mu puo thelau sü. Ketho die purpose seliecie, kekra die pusi seliecie, sidi seyie kepimia ki rei japu shücie. Derei, u tho u kehou nu zo we, u die pu mecü mecü pie, uko nuoko vashücie. Süsa u tei se si sele, Niepuu pezie we. Ketho die kephrü, Eli Nino Zhocho, mu die kepu tei, Luke chapter 9 verse 18 nu 23. Mu lieta liro a phrüshütuo. Va puo Jisu puo thuo puo rübei kecha chü ba di, mu petha kelieko rei puo kheki ba, sitse puo uko ki, themia kro a se supuo ya ga idi ketso. Sitse uko sie Johan mia baptaiz kechüya, derei huomia we Elija ya, mu kekreiko we thiedzütho ketuo siedzekesiko mia puo rheila vorketa puo ya sishü. Sitse puo uko ki, di siro nieko a se supuo ya idi ketsota. Sitse Pitor puo die kela di sie, puo Kepenuopfü Khristau zo sishü. Siro Jisu uko bu hau pie mia puo kinyi pu hienu khabi di, themia nuo kemezhie phi morosuo, siro pehüko mu zievo kezhako tsiu leshükesithoko bu puo meliewatuo, sidi puo dukhriwatuo, derei zha senhie puo rheila shielietuo sishü. Süsie puo uko pete ki, kehoupuorei a siemedzi kenyümia puo thuo puo meliewa, mu teisonhie puo thuo puo krus pie di a siemedziliecie, tsüketso. Ketholeshü nu meho vo liro haikecü kra phi, u Khristamia kepeleu, mu u Khristamia mhingu we, kijü mhingu ki kreikecü, hoki puo kepetsukecü kemhie rei chüya. Derei puo ca we ler di sünu baya mu, puo kesu we ler di sünu bayakezha süsü rei le bawe. Thie teiu nu mehoshü liro, kimhie di petsatho di pfhüshülie, mu ngu lakecü ngu pekrathokelie, minimum cost mu maximum profit, haikecü menguya. Mu bau shierei u Angamimia thelhi chükecü süki hasü baya nhie ba. Thelhi chü liro sodu, puo mevi phrüse tetatuo. Puo mevi u kele parlie mota liro, thekhrü ho sie, morei teicie ho sie, uko thelhiu khalawawa isiya. Marimia nuko thelhi chükecü teicie se we meviketuo le hiecie ikecü puya si. Marimia vor uko pethalie kenjüte uko ro tie mu tie zokecü la. Derei kele hikecü kro puo nu, uko teshü pie se di Niepuu siedzekecü nu shierei, khapetsathoshü, derei mevitho lakelie, ikecü kele rei se di uko chatha, chütuotaliekevi kemichie rei bawe. Jisu Khrista siedze chüketuo la, uko süsü pepiliete. Derei, hoki puo u thuo pfhü lashü liro, puo ma khapie se di, puo siedzekecü nu, a pechü penyüthowa mo liro, morei a perethowa mo ro ikecü kemengu rei se di, le rei taya. Derei ketholeshü phrü vokecü süsü mo. Khrista siedze chüketuo, mu thetho chü di chüketuo süwe. Puo kedipuo pukeshü nunu, mu puo chathau nunu chü morosuo. Kelakelie ngukelie hau ha shierei, Ukepenuopfü khakeshü khrieu mu puo zho nunu God's term nunu zo. Sükemhie di puo siedze chükecüu shierei, sürei God's term nunu süsü chü molie kenjü. Kier di verse metsei se cikinunu phrükeshü sünu, terms kro puo khashü, conditions se khashü mu uko tsüko kepu perie nyü. Derei puo mhodzü ta tie phrükeshü, uko cikinu phrükeshü sü le ba mecie. Puo conditionsko kepuketa mhodzü, Jisu Khrista supuotou ga ikecü sü kepu perie. Mia huomia a se siya, mia huomia a se siya idi nu se di pethakelieko-e Jisu die kelashü, mia a se kedipuo ya kedi ketsokeshü teiki. Pitor-e se di, no Khristau, Kepenuopfü Khristau zo, isi di, the Christ of God. Kepenuopfü Khristau zo, isikeshü ngulie. Uko süla thie, ler di puo conditionsko, Jisu siedze chükecü hamhie di chü morosuo ikedi kepuketa mhodzü. Mu süko kepuketa mhodzü, uko Khristau situta zo nhie. Puo sequence sü tsidi Luke's account nu liro, tsidi ngulie süla. Khristau sü mecü morosuo. Puo Kepenuopfü nuo kecü sü mecü morosuo. Mu sü situlieketa sie nunu uko puo conditionsko kepu morosuo ba. Mu süla sütsakiu sü uko sü kesimia phrekecü kele nunu kepu vo nyü bawe. Kijü nu kedi, morei kijü nu politiciansmia kemhie di, Jisue krüta chü mo, morei uko chathakecü sikecü nunu mo. Puo thuo zo shierei pukecü, puoe kijü nu vorkecü süsü kedi puo chü di vor. Derei puo thuo puo dze pukecü kemezhie phiketuo, puo thuo puo dze pu. He must suffer many things, isi. Süsie kekrei puo liro, mia bu puo khawaketuo, he will be rejected. Süsie puo dukhriwaketuo, he will be killed. Haikecü kro puo puo mhodzü nu ba di puoe kedi chü. Thie teiu ze kekrei se. Thie kedi chütuo liro, morei kezhamia puo chütuo liro, mia pie u bodyguard chü, u phou pekru morosuokecü la. Mha kevithoko, keriethoko pie pie se di u vie chü. Isi di, u thuo u la pfhükecü süsü chüya. Derei Jisu liro sü ze kepetsü tuokecü, sünunu lhoushü mu sünunu puoe uko krüta chükecü sü thashüwe. Mha kehoupuo chükecü nu, puo ma puo bayakezha kemhie di, thie uko Khrista siedzemiako, uko theology kephrümiako, thie uko khapie hanu khashüwaketa, puo mau phrüwa di, puo mau si di uko tuota zo nhie, uko hauha, Kepenuopfü bu uko perho lashü morosuokecü, sünunu kepu nyü bawe. Leshüki puo nu leshü phrüketuo, sü puo fee shü morosuoya. Sükemhie di uko Khrista leshükiu nunu, puo siedzi chütuo di, vor di sünu u za thulieketamia, chüketamiako, uko rei uko kitsatie puo fee-u khashüzhü zo morosuokecü, puo ma keti thede puo ba shi, sü shüzhü zo morosuokecü, sünunu keze di mehoshükhe. Mu ca kerieu, kehoupuorei a siemedzi kenyümia, puo thuo puo meliewa isi, self-denial. Jisu siedzikecüu nu self-denial, u thuo u meliewa morosuokecü süsü pute. Hauha puoca va chakecü kekreikecü nu ngulietuo. Derei William Barclay pu vo di nu se di, no n thuo ba mokecü ketso rei leta morosuowe, ikecü. U very existent, a lhou bakecü, u thuo u consciousness, sü ketso sü ba mokecü ketso rei leshü morosuokecü süsü pu. Moro n thuo n khatsikewa. Morei mhapuo nunu n thuo n ta thewakecü. Sünunu puoe pushü. Hauha vor di a themia puo, a personality, Ukepenuopfü a chüpie si di themia puo rhei kreikecü puo chüshü, ikecüko rükra mota cie ikecü nunu mo, denial sünunu mo. Derei self-denial, hauha tsü meta, u kelhou nu mhapuo ze kekhu situoya. A ikecü yo tala parta ikecü. Kephouma zho nu bakecü, u nature. Kepenuopfü ze di kepetsutayakezha themiau sü self-u. Morei u kenei, u kerhei, u gei kerhei bakecü, süko tepesowayakezha themiau a ikecü, sü khawa nukecü süsü pu ba. U thuo u pie kerieu chüketa, morei u thuo u zhazhü pfhüketa, süsü Kepenuopfü pie kerieu chükecü, Kepenuopfü pie puo metsou chükecü, hanie ha kekhelie motayakezha, süsü pushüwe. Self-seeking, u thuo u pie kerieu chüketa, mu self-denial, hanie ha kekrei. U thuo u pie kerieu chüketa geinunu kekrütakecü. Kephouma kirapuo nunu par ga? Uko theology kephrümiako sü pfhü vo liro vo di nu se di uko Lucifer, thedze cü khela lakecü süsü rei chüya. Mu kedipuo la puoe tetsuta ga? Ukepenuopfü rei puo bu, khinhie nu chü di puo tha puo khapie si di puo tsüshü. Puo tha zivi sekecü puo khapie si di puo tsüshü zo, puo la puo toukecü puo. Derei Isaia nu uko phrü vor liro, Isaia 14:13 mu 14 nu phrü vor liro, a ikecü krathorte. A rükrie kho di kerükrietho-u mhielie nyü ikecü. Morei a kijüthuako gei sietuo ikecü. A sü phrüpie si di uko keshütuo, Isaia 14, khuso 13 mu 14 nu. A teigei khotuo, puo thuo puo pukecü, a teigei khotuo, a kediba pie sie Kepenuopfü themvüko mhoshütuo, a zaphon kerükrieko gei, kehou kijüthu gei batuo, a kimhouko rükrie mho sietuo, a thuo a chüpie kerükrietho-u mhielietuo. A ikecü lerketa nunu, puo thuo puo tha nu balie moketa, pie puo phrokeshü sü tsü menguketa, mu Kepenuopfü perhieketa, sünunu puo tetsuketa uko sü si ba, mu sü geinunu mha kekra kekrü kerte. Lucifer, morei uko Satan ikecü sünunu, puo thela chüta ro vi dieci, kephouma hauha self-seeking, a thuo a zhazhü pfhükecü, n thuo n zhazhü pfhükecü, puo geinunu puo thela chülie mote, sidi vor di uko ketsote. Mu a gei rei ba, n gei rei ba. Uko thie Jisu siedzi chüketuo nu, a ikecüu pie kerie chü di, puo siedzi chülie kenjükecü süsü puoe pushü. Ca kenieu liro, puo thuo puo meliewa mu teisonhie, puo thuo puo krus pie isi, puo thuo puo krus pie, condition kenieu liro, taking up the cross. Uko theology phrükecümia phrekecü la hako puoca pu petse se mo shierei uko si ba. Derei krus-e vor di kemezhiekecü pete zo mo. Kemezhiekecü kekra vo di u krus-u ze kekhe balie vi. Derei kemezhiekecü hardship morei suffering per se pete pie vo di u krus-u zo talie kenjükecü uko süsü si ba. A ha le ba di krus isikeshü hauha u krus-e kedipuo ga, puoca silie kerütho, mu lelie kerütho ikecü nunu leshürei unie, la vo di teicie 2000 voketa teiki Rommia sorkari teiu nu Jisu nuko teiki miapuoe puo krus pietuo liro mhakikecü puo lelie vituo ga uko. La vo di sü leshütuo liro, miapuo puo krus pietuota liro, miapuoe krus puo pietuo liro, lelie keretho liro, Rommia sorkari die chütuote ikecü kele sü lelie mecie. Themia hauha Rommia sorkari kekuo khrükhro nunu siezha chütuote, morei sü die chütuote ikecü kele hauha vor mecie. Mu sünunu, Jisue nietho nie krus pie di ikecü pukecü nu, authority puo khrükhro nunu tuotakecü süsü ngushü. U krus piekecü sü, u khapie se di, Jisu Khrista kekuo khrükhro, puo authority-u khrükhro khashüwatakecü, mu sü khashüwatakecü sünunu, puo die chütakecü, mu kediekechümia sü mhapuorei, uko leshütuo, kediekechümia u kemerü tsa phi. A hauha a krus pie di tsünu vo ro puo, a khrie shü mecie, morei themo cha ba di a ze hie mecie, sürei merütuo ho. Sünu vo liro kedipuo, puo pfhe sa ba di shi sürei zidei. Mhapuorei merü philie kenjü. Derei khashüwatakecü, authority puo khrükhro tuotakecü, süsü lelie vi. Mu süla u bu u krus pielie nu ikecü sü, puo meviu phrü mo di, khashüwaketau, süsü le morosuokecü süsü we. Kekrei puo nu le sashüta liro, u krus pie, morei teicie 2000 voketa ki miapuoe puo krus pie tuota liro, themia cü ha, hauha, zirei meno rei sieketuo puote. Puothuo puo krus pieketuo süsü puo ze vo di puo krus geinu puo guwaketuo, sikecü, kesia ze di kepenuo tei tuoketa, sikecü rei lelie vi. Thie uko bu u krus pielie nukecü hauha, u pejükeshü self denial hauha vite ikecü nunu mo, derei Jisue puo sequence, puo pushü, süsie puo pie balashü, isi di pukhokecü rhiu rei ngu ba puo sequence. U bu u pejüshü nu si, derei u pejükeshü zo mo di, u pesieshücie ikecü. U pesieshücie ikecü. Dying with Christ. U krus pie tuoketa sü, siekecü, siekeshü za siu sa. U tho u pesieshü morosuokecü. Romiako 6:11 nu pukecü, "Count yourself dead to sin, but alive to God in Christ Jesus," isi. Kephouma tsatie we kesiamia chüta morosuokecü, derei Khrista geinunu Kepenuopfü ki tsatie kerheimia chütakecü, süsü pushü, mu u kelhou, kedikecü kelhou puo nu tuotalie vi, exchange life puo nu tuotaliekevi, Paul-e sü Galatiako 2:20 nu zhapu chüshükecü, nieko thie a ngukeba hauha a molie, derei Khrista a nunu lhoutuoketa kelhou ngu balie isi. Uko süla Khrista siedzekechü nu, u tho u pejüshü, u pesiewa di, u pesiekecü sü chü puo sietaketuo me. Derei u pesiekeshü geinunu mia puoe u kelhou nu lhoutuotatuo. Khrista lhoutuotakecü. Puo siedzekechü nu, u bu sikecü ketso khornyükecü, puoe süsü pie se di uko ki puya we. Mu u krus piekecü sü, themia puotho puo zazhü lekecü puo sinful nature süsü teisonhie süsü puo kevüyakezha la nunu. Teisonhie, pute, teisonhie u bu u krus pielie nukecü. Mu we u krus pielie di u pejüshü, a ikecü pesiewata liro, kephouma vor di u kenha sa moketa, kelhou puo lhoulie vikecü, hauha rei ngushü we. Thie, Khristamia gei mhapuo, tso mo morei mhapuo, mha keretho puo liro Khristamia sieliekemo Khristamia kekra batakecü. Mu uko zo shierei liethomiako zo shierei uko shierei sielie mokecü, themia chü batakecü. A ikecü pesielie mo di nu se di lietho chü batakecü. Va kekra a tho sü rei perhiekecü süsü nguya, mu uko lietho chüyakezha süsü uko tho uko ngu batuo. Mhapuo nu vo mu a ikecü yo, pu la parta, rütha la parta isi di, pesie rethor zokecü, teisonhie hauha le di, u tho u pesie morosuokecü, Khrista siedzekecü nu a ikecü mhakipuorei kerie chülie zokecü süsü pushü we. Mu puoe süsü pushü di, puotho puo meliewa, mu teisonhie puotho puo krus pielie di, a siemedziliecie and follow me, isi. Self denial. Süsie carry your cross. Mu hanie ha chülieketa sie a siemedziliecie isi. Mu puo siemedzikecü nu shierei, u pejü sizhükecü, u tho kerieu chüta suokecü süsü rei ngu lalie. Luk thepfü, khuso 57 nunu 62 donu phrüvo liroko thedze puo ngulie. Jisue tuo Jerusalem tsatie vazhü mu hauha puo rüve süsü, Jerusalem tsatie khokezhü puoe kesia puo ngu di, kesia puo gei vortaketuo puo süko sü le di tuo sü tsatie vazhükecü teiu nu. Tuo vokezhü teikiu, Jisu siedzi chünyükecü mia se, candidate se süsü ngulie. Mu candidate kerieu we, puo sürei sekecü puo. Mu puoe pukecü, n tho kehoupuorei puo vo zo shierei a n siedzi chütuo isi. I will follow you wherever you go. Puo commitment kho thorte. Vithor ze. Mu vithor molie kenjü zo nhie. Kehoupuorei puo vo zo shierei a n siemedzituo. Haki ha potential disciple puo ba. Derei Jisue puo ki pukeshü, vi we, derei rüya molie. Khunuoko u krunyi, perako u krunyi, khunuoko süko sü u rüzhükelie chü nyi. Derei themia nuo we puo kru ba mo, themia nuo we rülilieketuo puo tsü pie se di rülilieketuo hechü rei ba mokecü süko sü pushü. Themia hauha kenu dote. Jisu siedzi chüketuo nu we puo benefitsko puo, u tho hai di a puo siedzi chü liro tsilietuo, tsilietuo, tsilietuo idi, u meviko phrü di nu se di puo siedzi chükecü sü sita suokecü te. Themia hauha rei puo nou kemeho ba se zo, chünyü batuo mu chüliekevi themia puo mecie zo. Derei sü kepu kesie nu, sü Jisue themia nuo puo tsü pie se di khapie zhüketuo chü rei ba molie. Isikeshü teiki puo nou mekuketa süsü chü. Jisue hanu uko puo dzeu mehozhüta liro, puo siedzi puo pfhü pekralieketuo puo nou nyü kezhau we sü mokecü lelie vi. Derei pethokecüko, pethokecümia, serious kecümia sü pfhü bakecü süsü ngushü. Tuo la vozhü, mia puo ze kese lalie, a siemedziliecie isi shiro sü, a bu vo di a puo khru periewacie isi. Mu Judamia zho nu u puo nuoko, u puo nuo süsü, khrukecü süsü, puo zha süsü, meyie sekecü puo ba. Derei hanu rei kerüchü phrielie moketa süsü ngu. Thedzeu, ai Jisu rei kedi puo di sü ketso sü merely le mote shi ikecü, sikecü rei mu, sikecü rei puya. Vo di puo puo khruwatuo kecü süsü, a bu a puo khru periewacie kecü sü puketa, sü pu kemezazalieketuo la commentators ko puo liro, a puo puo sie zota mo lo mecie le ha. Derei puo puo rhei ba lo, puo puo sieta liro, a rei puotei ho sie lelie di n siedzi chütuo we isikecü nu rei pu balie vi le isi. Puo thuo sünu shierei, morei siezhü di la vo di puo khruwa di vortuo shierei, puo cau kemhie khre ba zo. Mu Jisu hanu rei pukecü, kesiamia thuo kesiamia khruwalie. Derei no a siemedzi lie ikecü, kekie sü khashükecü. A n siemedzituo le. Derei a bu vo di a kinuko ki, a tota zhü hokecü sü pualiecie isi. A bu vo di uko ze bye-bye chüwaliecie. A bu vo di uko ki dieca puo kepualie. Sikecü zo. Tsie la vo di puo puo khrutuo kecü ketso cha mote themia ro. Mu Jisu rei sü ketso sü le zhü nhie mu. Cha nunu keselie, mezhü Jisu siemedzitata kecü, puo kinuko nei mo se zotuo pfhü. Theva puo pfhü pezhüketa sie, o, thie tsü cell phone ba zo morosuo mete. Phone ko chü pese kecü, uko ABTF group nu rei khashüdia. Lai pata he mha puadi. Themia hau süta hokecü, süsü tatuo mecie. Sikecü sü mha puorei phi zo mo mu ki mo. Derei hanu zo shierei, Jisue pukecü co mo le. Dojülieketau nu, pesie lalie kenjü zo, ikecü. Mu u puo zo khriekuoyakezhamia, morei puo pfünuo puo pfünuo khriekuoyakezhamia, a siedzi chülie sü mo, isi. Die kere thor zo. Süsie, u zütsa hai di, ha pie thata di, rürei la vokecümia, a siedzi chülie sü mo. Mha puo dojülieketau mha puorei pu la vor di kevüwa suokecü, sünu süte, puo pie kerietho chükecü. Hauha tsikecü nunu ngulie, mu uko kepukeba kemhie di, Jisue kimhie ro, mia se mia ngulie di shi, new disciples ko, peselie di shikecü, puo nounyü se zo mokecü, sü ngu lashü derei, pethokecü, serious people. Süsüwe. Uko kekiu sü pie se uko kieshü, mu uko süsü rükra ba zo nhie. Jisu siedze chüketuo, puo siedzekecü, rüse zo mokecü, süsü ngushü. Uko kerie tsatie ro tsikecü ngulie. Mu kenuo tsatie ro leading people isi la. Mha hakoha, puo conditions hakoha medzi toulieta liro. A topic hau kele sie le la i bakecü nu mha puo vorkecü ro. A conditions ko medzi toushülie. Conditions ko thatho chü di medzishülie. Second part zokecü we u nounyü phi morei vi. U nounyü ba hie ikecü ketso a süsü le ba. Mia n siemedzituo mo mo shikecü sü u nounyü phi morei vi. Krüta chü ba mo mo shi ikecü sü le pie u nounyü phi morei vi. Ikecü. Derei noe, n thuo n chü pejülieta. N teitso chü di n krus pielieta. Mu sidi Jisu Khrista siedze ketho chüzhü di, chüzhü liro. Rürei n sie tsatie vokecü teiki, mia kekra n siemedzikecü, süsü ngutuo. Ruopfü mhiu nu, mia kekra n rüzhü pfü di lhouzhükecü, süsü ngutuo. Puo theja hiekecü bakecü, a picture tsikecü puo ngushü. Kekreilamonyü Jisue pukecü, puo Pitor mu puo disciples keriethonie, puo siedze pethakelie keriethonie, Simon Peter mu Andrew unie ki pukecü, a siemedziliecie isi, follow me, a siemedziliecie, siliro a nie pie kho ketemia, themia ketemia chüshütuo zi, I will make you fishers of men, isi. Mu süla, we puo siemedzilieta liro, puo conditions ko medzi di puo siemedzilieta liro, puo u gei u kelhou nu puo thuo mhachütaya, mhachütuota zotuo, I will make you, isi, mu make you, make ikecü dieca hayaha, Greek nu meho vo liro, Poiso, isi, poiso, poisis ikecü die nunu par si. Mu die haya liro, mha puo ba mo lo kecü puo se vorshükecü sü pu ba. Produce shükeshü, mha kesa puo se vorshükecü. Süla we, u kitso chü di, conditions hako ha medzi di, u thuo pejüshü di, Jisu siemedzi tuoya liro, puoe u chü pie, puo thuo u chü sedetatuo. He will make. Thiedzü a ba kemo, a kelhou nu ba kemo, puo thuo süko sü produce chü sedetakecü, sidi a bu kho ketemia puo chüketakecü, themia ketemia puo chütakecü, puoca krütamia puo chütakecü, süsü ngulie. Khristamia kelhoue, uko ministry nu tuokecüko, mha hauha uko kevüwa lievi ba morei si ba zo shierei, puo tendency kekreiu nu letalie vikecü sünu batayakezha puo süsü leshünyü. Mu sülie uko, noe supuo shi, what you are over against what you do, noe kedipuo chü ba shikecü, hanie ha si kekrei morosuokecü. Derei uko hoki puo, a kedipuo chü ba shi, what I do, sü le pekrata di, who am I, morei being against doing, haikecüko puo le kekreilie mota di, u programko, activitiesko pie se di kerieu chüta, derei Jisu Khrista themia ze deal chükecü nu, mu puo uko mia puopuo ze keperokecü nu, puo uko mehokecü teiki, puo uko kelhou hauha ngupie, puo neikokecü. Uko kelhou ketso kemiakecü hau puo neikokecü. Uko bu mhachü pezha se nyü bawe. Derei themiau puo character, puo program-u, puo plan-u, puo activity-u ki rei puo character, themiau ikecü süsü puo la meyiekokecü süsü ngulielie isi. Thie mia krüta chükecü nu, uko mia pete rei mhapuo nu, morei mhapuo nu mia krüta chü ba. Mu krüta chü kephi nu, u programko merei seshü morosuokecü süko sü le, u teiki program kezha chüshü di puo teiki program sikecü chüliewe ikecüko letaya. Derei uko va puo la vor di hauha le lashükhie, puo n kelhou, noe supuo shikecü. N being-u, n being-u, sü puo nou mekokecü, mu sü puo la meyiekokecü, n character-u puo la meyiekokecü, mu we sü puo dojü sü dojülieta liro, kekreiu puo thuo ta vortakecü, derei kenu pie se vor di kerieu sü chülie kenjü. We krüta chükecü nu, merei sekeshü, morei u programko, hako pie se di chükecü nunu a krütamia puo we idi letaya liro, n program tuo moketa nhie, n office-u n geinunu rüli chükewa nhie, süsü n ministry-u tsite. Derei n kelhou, n being-u, n zhapu, sü we n ministry kecü, mu sü se di noe themia hü ba, themia chüta ba, mu themia chatha bakecü, n kelhou we n la nu, n kelhou we zhapu liro, n kelhou geinunu n office-u chüwacie, n programko chüwacie, tsie rei n zhapu ba zo. Tsie rei n zhapu ba zo. Mu zhapu ketho we, sükecü, sü pie kemeyieu chü morosuokecü, süsü le sashünyü. Uko süla krüta chükecü nu, morei mia krüta chükecü nu, mia chathakecü nu, le perie shünyükecü, puo essentials kro puo bakecü, süsü leshünyü mu. Vo di diepu si sekecü, mhachü si sekecü, morei u diepu nunu mia hü sekelie, hakoha bonuses kro puo lievi, hakoha se di mhachü pezha salie vi, derei süko rübei, morei u skill, u leadership skill, hakoha rübeileta di ler di nu se di mha kekrei kemeyieko rükra motatuo liro süsü, u krüta mia chathakecü nu tha pechalie motaliekevi süsü rei bawe. A mhacha se, a thuo le ba mo Khristamia kelhou nu hikecü mese nhie ikecü, morei thepie puo pfü di hi vorshükecü nu, hakoha meyielie ikecü, cha se süsü se di kepu sashünyü. Mia chathakecü nu. Kerieu liro humility, u thuo u se kerünuokecü. Puotei kekra nu uko kepuya, mu Jisu Khrista vorkecü mhodzü, vor di quality haya, humility haya, se di ketherhukecü quality mo si. Kekreilamonyü u thuo u se kerünuokecü, sü thachükecüte. Krütamia quality mo, hauha thiedzü. Krütamia liro, haidi nu mia pehetuokecü. Tutu pepe di nu mia chathatuokecü mese. U thuo u se kerünuo di nu se di mia bu u ngu kethachükecü, sikecü quality mo. Süla hauha thiedzü liro rhuphikecü quality mo si. Derei Jisu Khrista vorkecü sie, puoe puo chü kerünuoshü mu puo chü kerünuokeshü geinunu, kekuo kreikecü puo bakecü, hauha sietati nunu, humility, hauha kepu pekrata, mu puo kekuo süsü si pekraketa süsü rei pu ba. Uko bu ketholeshüko ki pukecü Mika 6 die nu, Kepenuopfü mhodzü u bu rünuo di tuolie nukecü süsü pu. Walk humbly before God. Kietiu nu meho baliro, kijü zie ki meho baliro, mia kropuoe Kepenuopfü mhie zo di zhapu chüketuo süsü rei nyi. Morei Kepenuopfü kedepie se di zhapu chü zokecü rei nyi, puotei kropuo nu rei pushü. Kecha chükecü khashükemo sie, i zo di, u kechau cha bi zokecü. Uko cha peto seshü rei vi, u mengu süko sü pu seshü rei vi, derei la phi di, puo thela nue, n thuo n medo chüliecie, your will be done. Si molie kenjü zo. Derei khashükemo chie cha ba, Kepenuopfü n pu pfükezhü puo kemhie di cha ba zokecü. Hoki puo kecha kropuoe, Kepenuopfü rhu mo tuotakecü, sikecü rei le. U bu puo mhodzü nu tuokecü nu, ukoe kethede molie, kethede molie, Kepenuopfü kedekelie, Kepenuopfü kede zhüzie puo, sü rü balie. Kipuorei kepenuo mo. Puo uko khriethor, puo nou zhie nyi thor. Süla ukoe kedipuo pu ba shi puoe süko si bakecü la uko gei puo nou cha kebau mo tuo ro. Puotei kekra nu Kepenuopfü bu puo nou suokecü, puo thesuo chükecü rei chütatakecü süsü rei ngulie. Rünuo mene di puo lie chükecü nu kekuo bakecü. Mu Jisu Khrista kelhou nu süsü ngu pevi sekecü süsü chü. Puorei puo mengu ba, hau zokecü we pie vor di a pelehietacie, hau a la mesi thortalie, derei n medo kemhie chüliecie, puo Gethsemane nu kecha chükecü si zo di, your will be done. A kesitho molie. N khrükhro, a khashüya we ikecü. U bu Kepenuopfü mhodzü nu rünuo mene di tuolie nu si. Mu kekreiu liro, themia ze kepero di mhachükecüu nu. Mia se, n ki vikuokecü süsü leliecie isi, Filippiko 2, tsünu phrüvo liro sü ngulie. Mia u ki vikuo di lekecü süsü rü ba mo. There is kedipuo la si morosuo ga. Noe mia n ki vikuo mokecü, noe mia ki vikuokecü kele süsü bakecü sie, mia khruohilie kenjü. Mia khruohilie kenjü. Derei themia ngushü di, ai thenu hapfü ha, Kepenuopfü mhodzü puo mare thorlie. A bu, mhapuo nu puo khruohishülie vi mo ga, sü partatuo. Morei themia hau ha Kepenuopfü mhodzü puo mare thor mo, a bu kedipuo chüpie se di puo khruohishülie vituo ga, ikecü. Uko vo di nu se di 2 Samuel thuthe 10 tsüki ha thedze puo süsü ngulietuo. David-e Amonmia kediu puo ze, puo zeu süsü puo khrietho, u siaketa la nunu, puo nu thu pelokecü dze puo ba Hanun süsü nu thu peloketuo di, mia kropuo ketseshü, mia kropuo ketsekeshü teiki süko liro mia kropuo dieliewa di nu se di, ei, David-e kedipuo di puo nou suo ba thenu sie me, n puo puo nou suo bakecü süu no pele tuo me, vor di u rüna rücie bakecü zo isikecü thedze puo par. Sidi nu se di David delegation nu vorkecü süko sü kinie süsü thiewa. Uko bie kethengawa, uko nyako rhawa. Isidi David-e sü sikeshü teiki puo nou methorta, puo nou methorketa sü sikelie teiki, Amonmia hako ha tsemetha Syriako thechü se nunu uko süsü uko hire chülie. 33,000 soldiers. Mu süko sü bu tie tsatie puo ba, kekrei tsatie liro Amonmiako uko capital-u pfhe ba. Mu hanu David-e puo commander, army commander Joab mu puo siezeu Abishai unie ketseshü. Israelmia terhü chüliekevi süko sü ketseshü, mu ukoe vor di puo donu tha, uko sandwich chüwate, hatsakhie Syriamia mia nie süre se tha, hatsakhie Amonmia uko selo ba rügo tha, sidi kehouki puorei ler di uko bewaliekevi sünu ba, Joab-e die kemeyie se puo pushü sünhie. Puoe puo siezeu ki pukecü co, mu puoe Syriako hodo cü ha, mu Abishai tsüshükecü liro Amonmia co. Hanu Syriako a la mesithorta liro no vor di a khruohishücie. Amonmia la mesithorta liro a vor n khruohishütuo isi di pu. Mu terhü chükecü nhie, kedipuo la unie chüketso unie khashü ga. Kehou nhie, kehouki puorei siataliekevi, battle puote, terhü puote. Derei unie mha puo unie hülie di nu se di chükecü liro, for our people, u themia la, and for the cities of our God, isi zo. Thie ministry nu tuokecü süsü, u themia la mu Kepenuopfü rünako la nunu u khashü morosuokecü süsü bawe. U pie kerieu chü ba mokecü. Unie terhümia vimia kenie. Derei unie purpose-u liro, ai thie terhü hanu phi molie kenjüte. Derei co Abishai keviu chüliecie. Thie terhü hau chü thakecü liro, for our people, u themia la, and for the cities of our God, Ukepenuopfü rünako la we, isi. Uko bu theja ngu morosuokecü la, mu süla thepfu di zhapu chüshücie ikecü sünu par. Thepfumia kemhie di, die sekecüu liro, let us play the man, isi. Thepfumia kemhie di zhapu chüshücie ikecü sünu sü par. Uko thie, rünuo mene di zhapukecü sünu sü. Thepfu di chüshü morosuokecü. Mu kekuo süsü, mu kekuo krei tuokecü süsü. Rünuokecü nunu kekuo sü par. Jisue süsü si, mu puo kelhou nunu pevi thorshü. Mu süla uko thie mia ngukecü teiki u tho mia kekreimia a ki vikuokecü. Mu süla it's worth fighting for. Themia hako zazü la nunu a kemezhieshü mo le, chüshü zhülie ikecü süsü rei sa parlie thele. Cha kenieu integrity, diethomiathokecü. Mia bu u siedzi chütuokecü, mia bu nu mia chathatuokecü sünu integrity hauha sa molie kenjü zokecü. Uko pu petse phi morei süsü silietuo. Derei u kelhou tsi bakecü, phouma motuo ikecü süsü mo. Derei u kelhou kezawa mokecü, integrity, integer, morei integer numbersko puya uko, 1, 2, 3, 4, süko pete integers number, 1.5 ta liro fraction te, u kelhou kezawa mokecü, mia bu kelhou ngukecü teiki ngu pie tsikecü, tsi tsokecü, diethomiathokecü, u die pu die shünu lievi, u kepekhrei kelhou, mu u public life hako ha bu puotou chü bakecü süsü. Mu research chükeshü nu leadership mu u credibility, u integrity hanie kepero tuokecü süsü research kechümia süsü ngulie di isi. Ukepenuopfü mia bu puo themia se di mhachütuokecü teiki integrity sü pfhüpfhü isi. Solomon ki pukecü co no n puo kemhie di miatho, if you can walk in integrity. N puo David kemhie di no, if you walk before me in integrity of heart, isi. No diethomiatho di nu se di n puo kemhie di mezhütuolie liro, a jashütuo ho isi di puo ki pu. Job dze pukecü, Job-e miapuorei puo kemhiekecü tuo mokecü, mezhükecü. Mu puo puotho puo kesiu se bakecü süsü pushü. Paul nuko zo shierei, ko poet Korinthko ki thukecü nu cho, hie nie mhodzü nu hie puotou chü di lhoushü ho, hie mesa pecü dietho di lhoushü ho ikecü süsü pushü. U miatho hauha bata liro mha kekra chülietakecü. Derei u miatho hau pejata liro mha kekra chülie motakecü süsü ba. We dietho miatho di u ministry nu mhachü tuo liro, mhachü sede kemo nu shierei mha kekra chüwatakecü süsü lelie vi. Uko süla nunu uko integrity hauha lelashüke. Jisu puo integrity keba sünunu mia puo pejo kecü pfhülie mokecü. Doni chü di sidi, puo pesiekecü uko süsü si ba. Puo kejo puo rei pfhülie mo. Uko kejo kepfhü süsü pfhüwalie vi do uko themia zo kecü la. Derei kide puo we mesalie vi shi, kide puo miatho di lhoushülie vi shi, süsü zo. Mu we, mha huo kekrü ba zo shierei, kekrükecü sü shierei accept chükelie, responsibility-u piekelie süsü we. Mu süla krüta chüketuo nu, süsü uko kepu keba kemhie di, rünuomene, u integrity nyi mu thelau nu u authority. Krüta chü di miapuorei u siemedzi moketa sisü krütamia mota zo. A krüta chüya isi di miapuorei a siemedzi mo liro, tikhrie krüta chü batuo mo miapuorei u siemedzi mota ro. Krüta isi shiro n siedzimia kropuo ba molie kenjü. Mu u siedzimia baketuo kimhie morosuo ga, u authority ba morosuo. U authority-u nunu themia sü ngu di nu se di u siemedzi tuoyakezha la. Mu integrity mu authority hanie ha kepenuo sekecü süsü rei lelie vi we. Thie uko Jisu siedzikecü nu, mu sü ze di krüta chükecü nu, u thuo u meviko yo calculate chü di chütuota mo nhie. Puo siedzikecü nu mhapuo, puo pie kerieu chükecü mo di mhapuo u dze vi le di süko yo phrü di nu se di lietho chütuota mo nhie, uko sita hie khe. We sitatuo liro mia tse nunu u leadership-u sü ngu khrowakecü, u leadership-u superficial kecü, va puo nunu puo kesü mu kimhie shikecü va puo nu nguwaliekevi sikecü thanu ba. Derei uko siketa süsü chüsuo we. U authority ketho hau sü u office-u geinunu vorya mo. Derei kidepuo Kepenuopfü ze di kepero, kidepuo Kepenuopfü ze di kepenuo di sükesü nu kethepfu ngulie ba shi, süsü geinunu tuo. Mu uko sü kimhie di ngulie vi ga, ke, uko conditions kepu keba kemhie di u pejüshü. U thuo u krus pielie. U teitso chü di puo siedzi chüketuo. Sünu sü, puo ze di keperoketuo sünu kekuo süsü vorya, mu authority ketho süsü sünunu parlie. Mu we puo ze kesi tuo di nu se di situota liro, mhapuorei prei morei vikecü. Mhapuorei prei morei vikecü. Kelhou sikecü nu parlie vi. Uko Paul ze kepu keba kemhie di, u kelhou kedi se tuoketa, exchange life puo nu tuoketa. Süla, uko themia chütuo zotuo, uko za se di lhoutuo zotuo, uko ID ko se di, uko Aadhaar card ko se di lhoutuo zotuo, themiau zokecü, puo rhi kritakecü, Khrista-e sünu tuotakecü süsü ngulietuo. Kehoupuo shierei krüta kemeyiemia chünyükecü süsü pete gei tuoyatuo. We rei, phichümia molo we derei u Khrista teiki tuo nie. Phichü phita molo derei. Medzü za bakecü teiki. Theology phrülie di vor di ministry youth director chükecü teiki, chü teiki sü kijü phou pekhe pelashü nu tuo zo. Mu chülietuo nhiekecü süsü le vor. Di mhako ngupie u nu se, Nagamia nieko zo shierei, mhamhaliekedi tei puo nu, u kele pete situo, kijü shierei mission mhathoko zo shierei, chütuotuo volie kemo u nu kese, chükecü tei puo vor. Uko rei sikecü, pie uko hü di nu se di tuolie di, mu sikecü la mhapuorei kekrü mo we. Derei Ukepenuopfü kediu nu mhachükecü mu kijü kedi, kijü krüta hanie ha ngukekreimiemiakecü süsü ngukekreimiemia vorzhü. Mha phu pekhe pelashünyükecü kele süsü, tsie we u tho u ngu pie se di u ngu pekrakeshü geinunu, mha puorei chü pielie lhole ha ikecü nu, tsie sünu vor thatakecü, kelhou puo nu, mia puo lhou vorkecü, mu sürei, teisü keyu kemhie zo si, puoteiu tsü thor zo, puoteiu tsü thor zo. Mu sü donu rei u kelhou kekra süse di chü morei vikecü kekra chü lawa sa. Mu mha chü phishüketuo süsürei, nieko nu pie ketha chükecü mo derei u tho u ngu bakecü, mha kekra chüshü nyü mu le vorkecü, chü phi zolie lhole ha ikecü nunu, sikecü kelerei ba, derei Ukepenuopfü süsü kekuo mu ngukemezhie khapie u tsütuo liro, kedipuo chülie vi shi, süwe u teitso chü di chütuo mu chünyü ba ikecü süsü ba zo, mu uko kehoupuorei sikecü süsü ba morosuowe. Thie uko kimhie di mia cha kethamia chülietuo ga. U tho u petsalie, u tho u petsalie, mu Kepenuopfü pie pekralie. Mia bu kekrau chülie, isi tuo liro, Ukepenuopfü puo logic-u, Kepenuopfü logic-u krithor, ketholeshü logic-u krithor, zha nyü liro mia pete kituo chüliecie isi. Mu sü kemhiekecü puo vor di uko leadership nu rei ba süla, mia krüta chütuo liro, mu mia bu u siemedzituo liro, u tho rünuo sashücie, rünuo sashücie, jüliekevi de jüshücie, si liro, u ngokecü, Niepuue u kelhou geinu chüshüliekevi süsü ba we. Süla, u tho u pejüshüwaketa la u ya suotatuo nhie kecü süsü leta hie. A kinyi süla topic-u kepu thakecü nu kerie tsatie uko sütsatie, uko concentration-u khapie se sütsatie khashücie. Part B-u votuo nhie. Topic-u part B-u liro Kepenuopfü pele za pie bawalie. Mia li chükecü nu. Derei u tho chü pejüshü, following Christ. Following Christ. Mu we u teitso chü di puo siemedzi tuo liro, rei vo u sie tsatie mokeshü teiki, khinhie pukethakemhie di, a themia hau we mhapuorei tuo mo nhie kecü, hau rei a siedzimia chütuo le, hau rei a khremerü di lhoutuo le, themia hau, a themia hau la theja chütuo le, u ngo zokecü kelhou sikecü parlie vi. Mu sü ze di puo puotei honu office rei khapie se n tsüshülie vi, thetha kerükrie rei khapie se di n tsüshülie vi, kehou nu shierei, kehou ra puo shierei. Mu we sü ngukelie sü rei sesa di puo zhapu chüliekevi ba we. Derei uko mia pete süsü office ngu ketuo zolie kenjü. Derei ministry ketho we ler di office sü rübei mokecü, sü ze kekhe, sü rübei mokecü, süe kezhau mokecü süsü rei lekhe. A thie Khrista siedzi chü di lhoushü liro, a khieki, a khie mu mia influence chütuo ba zotuo, süko chatha chü ba zotuo. Kithede puo rünuoshü di mia chatha kevimia chü satuo ga, Niepuu bu uko kehoupuorei khroshü thienyü. Niepuu dieko pie uko va chüshüte, uko khruohishüte, hako rei pete rükra di, Niepuu thezie ciu, Kepenuopfü ze kerüchülietuo we. Süsie pesoshü keba kehou Central Baptist Church, kehou la rei chashü tuo, pete kenou rhie di keze mechü kecha chülietuo me. Kerükrietho, kemesatho, Kepenuopfü. Kijü zie gei themia so nie tuo. Vor di hieko tei bu hake shierei themia kekra ba. Hieko ki vi phikecü, hieko ki mhasi phikecü, themia kekra ba. Derei Niepuu no mia kekra keba donu shierei n kekiu khapie hieko kie pekreikeshü. Kithede puorei Niepuu hieko n thezie zhü shi. Mu Niepuu no hieko bu n siedzimia ketho chü si tuolieketuo la, no n tho hieko tahi tarho si tuocie. Hieko ciezü n die nunu kepukelie kemhie di, Niepuu hieko puotei honu morei mha hora, Niepuu hieko tho hieko le pevi, hieko tho hieko le pezha di nu se di n die tho chütuota ro, Niepuu no hieko chü pejü sashücie. Kethezie khapie n tsü di, Jisu Khrista za nu chashüwe. Amen.